မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၶႃႈၼႃႈ။ လႆႈသႂ်ႇဝႆႉမႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေၶတ်းၸႂ်လၢတ်ႈပၼ်သဵင်လင်ဢိတ်းၼိုင်ႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးႁူဝ်ၶမ်ႈၼႆႉ ယွမ်းၼွမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈပၢႆးယူႇလီ ဢမ်ႇပေႃးၶႅမ်ႉလႅပ်ႈလႄႈ ၸင်ႇမႃးဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇပၼ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢင်ၼႂ်ၵၢင်မူင်း ႁူပ်ႉထူပ်းတင်းၶႃႈပႃႈၼၢင်း ယူႇႁိူၼ်းဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇ။ ၶၢဝ်ႇၵေႃႈၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတႄႉမၼ်းၵေႃႈ ပႆႇတူဝ်ႈတၼ်းတႃႇတေဢၢၼ်ႇလီလီၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႃႈဝႆႉၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း မၼ်းတေတူၵ်းလိုၼ်းပႅတ်ႈလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇ။ မီးၶၢဝ်ႇ DVB ၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ တီႈၸႄႈဝဵင်းပၢင်လွင်း မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၢႆႈၽေး ၸႃႉဢၼ်ဢႃႇယုယႂ်ႇ သႅၼ်းယႂ်ႇၶဝ် လႆႈလူႉတၢႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ၾိင်ႈၾႃႉရႃႇသီႇ ၵတ်းႁႅင်းၼႃႇ ပုၼ်ႉတီႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပီၼႆႉ ၵတ်းႁႅင်းၼႃႇ ဢႃးလႃး လိူဝ်ၸႂ်တႄႉတႄႉ။ ၶၢဝ်းတၢင်းၼႂ်းလိူၼ်လဵဝ်ၵူၺ်း ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈမီးသဵၼ်ႈမၢႆမၼ်း ၵူၼ်းထဝ်ႈ ဢႃႇယု 60 ပီ ၶိုၼ်ႈၼိူဝ် လႆႈလူႉသဵင်ႈၵႂႃႇ ၸဵတ်းၵေႃႉယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၢႆႈၽေးၶဝ်ၼႆႉ လႆႈယူႇတီႈၼႂ်းသုမ်ႉဢွၼ်ႇ ဢၼ်လႆႈဢဝ်ၽႃႈယၢင်ၵင်ႈဝႆႉၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်းတႄႉၵေႃႈ တေတႄႇၸႃႉၶိုၼ်ႈၶိုၼ်ႈ ၶႅင်ၶႅင် ၶုပ်ႉၶုပ်ႉၶိုၼ်ႈၶိုၼ်ႈ ႁႄႉၵေႃႈ ထိုင်တီႈတၢႆၽၢၵ်ႇ။ ၽိူဝ်ႇတၢႆၽၢၵ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႇလႆႈထႅင်ႈသွင်သၢမ်ဝၼ်းၵေႃႈ လူႉသဵင်ႈၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၵတ်းႁႅင်းၼႃႇ ပုၼ်ႉတီႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပွင်ပဵၼ်လႆႈ ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်မိူဝ်းၼႆၵေႃႈ ၸွႆႈထႅမ်မိူဝ်းလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တၢင်းလီဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇ သူၺ်ႇၽီႇမျေႇ ၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ လွင်ႈတၢင်း ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၵႂႃႇ တီႈၵျွၵ်ႉမႄး တီႈဝၢၼ်ႈပုင်ႇဝူဝ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ယွၼ်းႁႂ်ႈ SPP ထွႆဢွၵ်ႇ တီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼွင်ပိင် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉပိုၼ်ႉတီႈလႄႈ ၽၢႆႇ SPP ၶဝ် ပႆႇဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈသင်ၼႃႇၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မီးၶၢဝ်ႇလွႆဢွၵ်ႇမႃးၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 တႄႇဢဝ်ဝၢႆးဝၼ်း 1 မူင်း တေႃႇထိုင် 3 မူင်းၶိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်း ၼႂ်းၵႄႈ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တင်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SPP SA ၵႂႃႇတီႈဝၢၼ်ႈပုင်ႇဝူဝ်း ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၽၢႆႇၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ယွၼ်းႁႂ်ႈ SPP ၶဝ် ထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼွင်ပိင် ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽၢႆႇ SPP ၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၸင်ႇလႆႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၼ် ႁႂ်ႈထိုင်ပေႃးလႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တီႈဝၢၼ်ႈၼွင်ပိင် ပုင်ႇဝူဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၼႃႈတီႈ ဢၼ် SPP ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၵွၼ်းထိင်းတူၺ်းထိုင်ဝႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ၽၢႆႇမၢၼ်ႈ ယွၼ်းၶိုၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ ႁႂ်ႈထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ မီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၼ် ၽၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈထွႆဢွၵ်ႇ ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးတေဝႃႈထႅင်ႈၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၼႆႉ တႅမ်ႈပႃးဝႆႉဝႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈ SPP ၼႆႉ ထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈႁႂ်ႈၵႂႃႇယူႇၸွမ်း ယႄးယႂႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ယႄးယႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝၢၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ပုၼ်ႉၵၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းတေတူၵ်းၶဝ်ႈတၢင်းၼႂ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇ SPP ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈယွမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼႂ်းၽၢႆႇယႄးယႂႃႇၼႆႉ လႆႈငိၼ်းဝႃႈ မီးပႃးထႅင်ႈ ၸုမ်းၸႃႇၽႅၼ်ႇၶဝ် ပၵ်းသဝ်းဝႆႉၵမ်ႈၽွင်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ထိုင်မႃးတေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၶိုပ်ႈၼႃႈတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပႆႇလႆႈႁူႉသင် ၶၢဝ်ႇမၼ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ယွၼ်ႉလွင်ႈတၢင်းသင်လႄႈ ၶဝ်လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၵူၺ်းၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶိုပ်ႈၼႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶႃႈတေမႃးလူပၼ်ထႅင်ႈယူႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇ VOM တႅမ်ႈဝႆႉၶိူဝ်း ၶူဝ်သီႇပေႃႉၶႃႈၼႃႈ။ ၶူဝ်လူင်သီႇပေႃႉၼႆႉ တႄႇဢဝ်မိူဝ်ႈဝႃး ဝၼ်းထီႉ 30 ၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉႁေၵေႃႈ တီႈၶူဝ်လူင်ၼႆႉ ပၼ်ၵႃးၽႅတ်ႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈတၢင်ႇၵုၼ်ႇဢီႈသင် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တေလႆႈပဵၼ်ၵႃးဢၼ်ပဝ်ႇပဝ်ႇ ဢမ်ႇမီးသင်ၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ တႄႇမိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၵေႃႈ ပၼ်ၶၢမ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸွင်ႇလႆႈသဵင်ႈၵႃႈၶၢမ်ႈမၼ်းႁိုဝ် ၵႃႈၽႅတ်ႈမၼ်းႁိုဝ် ၸွင်ႇလႆႈသွင်ႇၶွၼ်ႇတီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁိုဝ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ ပႆႇလႆႈႁူႉႁူဝ်ယွႆႈမၼ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉတိုဝ်းဝႆႉဝႃႈ ၶႃႇလီႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႇလီႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ လူတ်ႉၵႃးဢၼ်ဢမ်ႇမီးၵုၼ်ႇသင် ဢၼ်ၵႂႃႇသူင်ႇၵုၼ်ႇမႃးယဝ်ႉ ဢၼ်ဢမ်ႇမီးၵုၼ်ႇသင် ၶႂ်ႈၶၢမ်ႈမိူဝ်းၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႈလႆႈယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းလႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႈ မီးၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈ ႁၢမ်ႈယိုဝ်းလိုပ်ႈတူဝ်ထိူၼ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႃႇပီႈၼွင်ႉယူႇသဝ်း ၼႂ်းမိူင်းလႃးၶဝ် ႁႂ်ႈၾင်ၵၼ်ၵႂႃႇၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈတႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇလူဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ၵူဝ်မၼ်းဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈ ၶၢဝ်ႇမၼ်းတိုၵ်ႉၵိုတ်းတင်းၼမ်လႄႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ဢၼ်ယူႇသဝ်းၼႂ်းမိူင်းလႃးၼႆၸိုင် မီးၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ဢၼ်ယူႇသဝ်းၼႂ်း ၼႃႈတီႈ ၼႃႈလိၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း မၢႆ 4 မိူင်းလႃး မိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်း ပိုၼ်ဢွၵ်ႇဝႆႉ ႁၢမ်ႈလိုပ်ႈတူဝ်ထိူၼ်ႇၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ႁႂ်ႈယူႇသဝ်းၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင် ဢၼ်ၶဝ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း ဢၼ်ယူႇသဝ်းၼႂ်းၸႄႈတွၼ်ႈၵုင်းထဵပ်ႈ ဝဵင်းလူင်ၵုင်းထဵပ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ တႄႇဢဝ်ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ ႁႂ်ႈသႂ်ႇၼႃႈၵၢၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သႂ်ႇၼႃႈၵၢၵ်ႇ မႅတ်ႉသ်ၵၼ်ယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ လႅင်ႈလူမ်းမၼ်းတႄႇဝႄႇႁၢင်ႈမႃး တေၸၢင်ႈတိုၵ်ႉၶိူၵ်ႈပၢႆးယူႇလီၼႆၵေႃႈ ယူႇတီႈၼႆႈသေ ယွၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းႁဝ်းၶဝ် သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ် ၵႂႃႇလႂ်ၵေႃႈလီ ႁႂ်ႈသႂ်ႇတိုဝ်းမႅတ်ႉသ် သႂ်ႇၽႃႈတူမ်းသူပ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇ မျႃႉဝတီႇၽွင်ႈ။ ယွၼ်ႉပၢင်တိုၵ်း တီႈဝဵင်းမျႃႉဝတီႇသေ မၢၵ်ႇလူင် 60 mm တူၵ်းသႂ်ႇၾင်ႇထႆး မီးၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်း ၽၢႆႇထႆးယိုဝ်းတုမ်ႉတွပ်ႇပၼ်ၾၢင်ႉ။ ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ KNLA ၶဝ် ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တီႈဝဵင်းမျႃႉဝတီႇ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၢၵ်ႇလူင်တူၵ်းၶဝ်ႈသႂ်ႇႁိူၼ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၾင်ႇထႆး မီးၵူၼ်းလႆႈႁပ်ႉမၢတ်ႇၸဵပ်းလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းမိူင်းလူႉၵွႆသေ ၽၢႆႇထႆးလႆႈဢဝ်မၢၵ်ႇပၢၵ်ႇသၢဝ်း ယိုဝ်းတုမ်ႉတွပ်ႇပၼ်ၾၢင်ႉၶိုၼ်း ဝႃႈၼႆ။ ဝၼ်းထီႉ 30 ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 9 မူင်းၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ KNLA လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တီႈဝၢၼ်ႈၽလူးလႄႈ ဝၢၼ်ႈမိၼ်းလၢတ်ႈပၢၼ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယူႇၵႆႉတူၵ်းသႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ၵၢမ်ႇလီထႆး ဢမ်ႇႁႅင်းၶိုၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇ ဝၢႆးႁႂ်ႈၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ႈမႃးၶိုၼ်း ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းဝဵင်းၼႆႉ ၵူၼ်းဢမ်ႇပေႃးႁတ်းၵႂႃႇႁတ်းမႃး ၵႃႈႁိုဝ်ယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ တေလႆႈဝႃႈ ငဝ်းလၢႆးမၼ်း ဢမ်ႇပႆႇပေႃးယုမ်ႇၸႂ်လႆႈၼႆ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ ပႆႇႁတ်းပွၵ်ႈမိူဝ်း ဢၼ်ၵိုတ်းယူႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးႁတ်းဢွၵ်ႇႁိူၼ်းယေးသင်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တေလႆႈဝႃႈ တင်းဝၼ်းယင်းမီးၵူၼ်းၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ဢွၵ်ႇတၢင်းၼွၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ တေမီးၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁင်းၶဝ်ၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈ။ ဝၢႆးႁႂ်ႈလႆႈငိၼ်းၼင်ႇၼၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶမ်ႈဝႃးမီးၶၢဝ်ႇ People's Spring ၶႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တီႈဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈၼႆႉ ၼွၵ်ႈဝဵင်းမၼ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်ႁၢဝ်ႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းႁႅင်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ KIA သိုၵ်းၶၢင်ၶႃႈ ႁူမ်ႈပွင်ၵၼ်တင်း PDF ႁူမ်ႈပွင်ၵၼ်သေ မၢင်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈမိူင်းမိတ်ႈ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈမိူင်းမိတ်ႈ ၼွၵ်ႈဝဵင်းၸိူဝ်းၼႆႉ တႄႇဢဝ်မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၼႆႉ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ႁၢဝ်ႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းႁႅင်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ႈမိူဝ်းၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ႁူဝ်ၶမ်ႈတႄႇၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၶဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇ PDF ၵေႃႈ ထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇမႃး ယူႇၼွၵ်ႈဝဵင်းသေၼႆၶႃႈ။ လႆႈလူၵႂႃႇပၼ်ဢဝ် မိူဝ်ႈဝႃးၵၼ်ၼႆႉ ဢၼ်သိုပ်ႇမၼ်း မိူဝ်ႈဝႃးႁူဝ်ၶမ်ႈ 5 မူင်းၼႆၶႃႈ ပၢင်တိုၵ်းတႄႇပဵၼ်။ ဢၼ်တႄႇပဵၼ်တႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်တႄႇပဵၼ်တၢင်းၵႂႃႇမိူင်းမိတ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ PDF ၸိူဝ်းၼႆႉ လိုဝ်ႈသဝ်းဝႆႉယူႇတၢင်းၼွၵ်ႈ ပၵ်းသဝ်းဝႆႉတၢင်းၼွၵ်ႈ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မွင်းႁႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ႈမႃးၵူၺ်း ၶဝ်ၵေႃႈတႄႇပိုတ်းယိုဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ တႄႇဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ 5 မူင်း တေႃႇထိုင် 8 မူင်းၶိုင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈ ပဵၼ်ယူႇႁၢဝ်ႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းႁႅင်း ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈ ၵူၺ်းၼႃႇ ပဵၼ်ၽၢႆႇဢၼ်ၵႂႃႇတၢင်းဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၼမ် ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁွင်ႉ မိူဝ်းၵႂႃႇဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈ ပွၵ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း တေမီးမွၵ်ႈ 1000 ၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်း 1000 ၼၼ်ႉ တေပႃးၵူၼ်းမႂ်ႇလၢႆလၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်လႆႈလူင်းပၢင်သွၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်းၸိူဝ်းမႃး ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်း တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈ လႆႈႁၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်း TNLA တင်းၼမ် တိုၵ်ႉၶူၼ်ႉၶဝ်ႈလေႃးၵၼ်ယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ တႄႇဢဝ်ႁူဝ်ၶမ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈတႄႇပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽိူၵ်ႇဝႆႉပဵၼ်ၵႂႃႇႁိမ်းတၢင်းဢွၵ်ႇ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ၼႂ်းၼႄႇမိူင်းၵုတ်ႈ တၢင်းဢွၵ်ႇဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈ။ ဝႃႈႁႂ်ႈပဵၼ်ၵႂႃႇဢၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ သိုပ်ႇမႃးပဵၼ်ထႅင်ႈတၢင်းမိူင်းမိတ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ တၢင်းမိူင်းမိတ်ႈၼႆႉသမ်ႉ ပဵၼ်ၵၼ်တင်းသိုၵ်းၶၢင် PDF ႁူမ်ႈပွင်ၵၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းမိတ်ႈၼႆႉသမ်ႉ တႄႇဢဝ်ႁူဝ်ၶမ်ႈ 6 မူင်း 50 ၽၢႆႇတဢၢင်းၶဝ် တႄႇထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈဝႃး ဝၢႆးႁႂ်ႈၼၼ်ႉ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ၵၢင်ၶမ်ႈ 8 မူင်း တႄႇၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းၶဝ်ၶဝ်ႈမႃးၼင်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉ ၸုမ်းသိုၵ်း PDF လႄႈ သိုၵ်းၶၢင် ဢၼ်ပႂ်ႉဝႆႉယူႇၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တႄႇပိုတ်းယိုဝ်း ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ဢၼ်ၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ် တပ်ႉငဝ်ႈ 34 ၶွင် KIA သိုၵ်းၶၢင် ႁူမ်ႈပွင်ၵၼ်တင်း PDF ႁႄႉမၢင်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၽွင်းယၢမ်း 8 မူင်းပၢႆ 15 မိၼိတ်ႉ 15 မိၼိတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်မိူင်းမိတ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းၵုတ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ယွၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉ ပီႈၼွင်ႉပိုၼ်ႉတီႈႁဝ်းၶဝ် ဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ တီႈဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈ ဢၼ်ပိုတ်းယိုဝ်းတေႃႇ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်သိုၵ်းၶၢင် KIA လႄႈ ၼႃႈတီႈဢၼ်ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉ မၢၼ်ႈပဵင်းတင်း တေဝႃႈ ၵူတ်ႉၶၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈတီႈ KIA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉ ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၵိုတ်းသွင်ဝဵင်းၼႆႉ ယွၼ်ႉၼႆ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸၢင်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉဝႆႉလူင်ႈၼႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ ယင်းမီးတီႈၸၢင်ႈသိုပ်ႇပဵၼ်လႆႈယူႇ။ ပၼ်ၾၢင်ႉထိုင်ပီႈၼွင်ႉ ဝဵင်း ဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ KIA ၵုမ်းၵမ်ၼႆႉပဵၼ်ၼမ်ႉၽၵ်းၵႃႇတင်း